Na malita, nũndũ kyu nĩkyo me nakyo, mayĩsilya kana o na kwa ndatĩka, Mheshimiwa Kalonzo no ese kũthi kwa Ruto. Itho ya maũvoo. Ila nĩ andũ ma Kathama, nĩtũmũkũlya through MCA waitũ, Peter Kilonzo, e ungu wa Wavinya Ndeti. Tafadhali ilia itũthĩna nĩ kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ tumya vaasa. Mathira Ngai mang'alile. Saa 10 nĩ sya ĩa mawĩoo sya ũkwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku kũsela vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyie nĩtawa Justus Makau wa Kilonzo na nĩnaũthokya. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Silikalĩ ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ wake President William Ruto nĩyĩkĩte mĩvango mĩelũ ya ũndũ wa kwaĩlya thayũ wa mwene nthĩ kwa kĩwango kya nthĩ nzĩkonĩ sya kũmokĩlya maũndũnĩ ma kĩũkwati. Ũu nĩ kũatĩanĩa na President William Ruto kavindanĩ kala ũkwambĩlĩĩlasya mũvango wĩ mwanya wa silikalĩ wa Beyond Vision 2030, kyandĩ kĩla kyaendee mawakonĩ ma KICC vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. We have to pay attention how we lift those income people, how their children go to school, how their medical bills are paid, how they access employment opportunities, and how we create equality. Our opportunity is in raising small, medium, micro enterprises. We have an opportunity there. Sometimes we think they don't matter, but the good professor has told us that is where our opportunity is. Kavindanĩ o kau, Ruto nĩwamataa Kenya aiweta nthĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe yĩkony'a vanene na maũndũ ma ũteti, vandũ va kũendeea na kũkwata maendeeo ma mwene nthĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Kenya. Nobody has a monopoly of good ideas. Beyond Vision 2030 is our collective responsibility. We must step up. It is a constitutional responsibility to each one of us. It is an obligation to each one of us to implement the constitution. And part of implementing that constitution is to figure out how we appropriate, access, and avail all rights that are provided for in the constitution to everybody in Kenya, whether it is human rights, electoral rights, rule of law. Athiani FM. Imwe sya ndongoi kyamanĩ kya DCP nĩsyatũla mũtĩ President William Ruto kumana na mũvango wa silikalĩ wa Vision Beyond 2030, maiweta ta mũvango wa silikalĩ wa kũvitha silikalĩ kwa kwĩthĩwa ĩtaaĩsa ũthũkũma mwene nthĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Naivasha Jayne Kihara nĩwaweta mũvango ũsu ũlengete vanene kũvitha maũthũku ma silikalĩ, ta kũaa kĩtumbo kwa amũika, maũndũ ma ũlũsani katĩ wa maũndũ angĩ, ala matwaiwe ũtee wa kativa ka nthĩ ĩno ya Kenya kumana na ũtongoi mũthũku ũla umanĩtwe na silikalĩ ya Kenya Kwanza. 2060 vision of the president is trying to drown us from celebrating the Ol Kalou win, because that was the best thing that happened to this country. Party leader is addressing the nation on the four years of Ruto, the misdeeds, the corruption, the promises, the killings. He is going to address them. I should have been there, but because of this trip, I had to come here so that we organize, but that is what is happening. I think you are going to hear what he has to say. Athiani F M. Esilĩlw'a atatũ ala nĩ Elijah Kibelion, Daniel Mwangi Njoroge na Kelvin Kinuthia, ala mekwĩsilĩlw'a kũmũaa Doctor Victoria Mutiso, nĩmaumĩlwe kotinĩ wa Milimani ũmũnthĩ. Koti nĩwaumya mwamũlo masiĩwe kwa mĩthenya 13 isesenĩ sya volisi sya Pangani, Ruaraka na Gilgil nĩ kenda mũvea wa kwĩka ũkunĩkĩli wa DCI ũendee na kũtwaĩsya ũkunĩkĩli waw'o. Mũsili wa makoani aweta kana kethĩwa ũkunĩkĩli nũũthela kwa mĩthenya ĩsu manengwa esilĩlw'a asu, memwĩle kotinĩ nĩ kana koti ũnengane mwolooto mbeange kũkonia ĩkoani yĩu. Athiani FM. Tũikyana na maũvoo asu nĩ kana ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana vena vata ngwatanĩo ya kĩũteti ya ngalĩko ya ũlei ĩkatangaasa ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya kwĩtya ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa kĩsiasa wa 2027. Ngavana Malombe o ta ũu nĩwamenda atongoi asu kwĩthĩwa mena ngwatanĩo na maikaanĩke nzĩkalonĩ sya kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Ndeti Christopher ena livoti ĩsu. Ainenesa ngeoni ya maovisi ma ngavana wa kaunti ĩno ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana vena vata atongoi ma ngwatanĩo ya ũlei makaendeea ũkwatana kwa vamwe nzĩkalonĩ sya ũvetanga Mũsumbĩ William Ruto kuma ũtongoinĩ. Aiweta kana vena vata ngwatanĩo ĩsu ya kĩũteti ya ngalĩko ya ũlei ĩkatangaasa ũla ũnũkĩlya kĩvevelo kya kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte na tikiti wa ngwatanĩo ĩsu ya ũlei. Ile tunaomba the United Alternative Government principals, kwanza mkae kitu kimoja, united. That is your strength. Mkigawanyika kidogo, umalizika na sisi zote tumemalizika. Tafadhali twawaombea, na hata watu wa kanisa muendelee kuwaombea, wakae kama kitu kimoja. Kile kingine, tafadhali, na tunaomba ni tusikae sana bila kutaja kiongozi wa United Alternative Government. Ideally, it should have been a minimum of 1 year, because there are a lot of things to be done. Although we have not done it within a year, and we know the sort of challenges perhaps which are there, but msipite mwezi wa tisa. By 1st of October latest, let's just mtaje ni nani, na yule mtataja tutamfuata. Ngĩsalũkĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM, kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Silikalĩ ũndũ ũmwe na atongoi ala asakũe nĩmakũlw'a matw'ĩke amũika ngalĩkonĩ ya kũkwata maũtũĩka kwa kũĩkĩĩthya sukulu sya kĩũvundi nĩsyĩthĩwa na ilovia sya kwĩana, no kana amũika asu kũunĩka mavundĩsyonĩ asu. Nĩ ũkũlĩlyo ũmwe nĩ ũmwe wa amũika kuma isionĩ sya Ndithini Masinga, ũla ineena na itho ya maũvoo wakũlya amũika maiketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũlw'a nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩsiasa ĩvindanĩ ya kĩũteti. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mũsango na livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. Ũmwe wa amũika kuma Ndithini Masinga nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwenda amũika kũkĩlw'a maũndũnĩ ma kĩũtũĩka, eweta vata wa sukulu sya kĩũvundi kũnengwa mbesa sya kwĩana na kana kũtethya amũika kĩsionĩ kĩu. Atongoi maitũ kana silikalĩ itũ, nĩtũkwenda youth empowerment, na mũno mũno sub county itũ ya Ndithini, nĩkwĩthĩwa anayuthi maitũ maina ũtũĩka matonya kwĩte mo ene. In the modern world, wĩsethĩa kũkũ twĩ tũkaetewa ICT hub, wĩsethĩa ithyĩ ta anayuthi ala mate na wĩa kana ala mate na ũtũĩka nĩmatonya work online. Kĩngĩ tũkwenda nĩ atĩĩ, twenda wĩsethĩa masukulu aa maitũ me kũkũ ma ũtũĩka kana mekwĩtwa vocational centers, nĩtwenda wĩsethĩa nĩmafandĩwa. Mwanayuthi ũũ ai asoma vaya, asoma course fulani, nũtonya ũka akevingũĩa wĩa wake. Ĩngĩ nĩwaumya wĩtano wake kwĩ amũika maikatate kwĩtĩkĩla kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, na mũno ngalĩkonĩ ya kũlw'a nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Vai ndithi twĩtĩkĩle kũtũmĩwa naĩ na atĩ kũnengwa mbesa wĩw'e ngũnĩe kana kyaũ. Change kĩla asyai maitũ mataakĩka, ithyĩ no tũkĩke, nũndũ ithyĩ nĩtũnoona maũndũ ũndũ mawĩthyũlũka ũndũ maw'aa. Kuma Ndithini Masinga, kaũndĩnĩ Masakũ, ngĩlivotĩthya Athiani 99.2 FM, nĩtwa Joseph Mũsango. Athiani FM. Aĩmi ma maianĩ kaũndĩnĩ ya Embu nĩmenda ũngamĩi ma ithi sya maianĩ ũndũ ũmwe na silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa maũndũ ma nĩma kũĩkĩĩthya nĩmavikĩwa kwa mĩtũkĩ nĩ mbolea sya maianĩ ila meũweta makwataa kĩla mweinĩ wa mũonza, ĩndĩ kwa oyu nĩ mũsele na mayasya nĩvatonyeka ngetha yoĩka vinyĩĩka vanene kũana na kwĩthĩwa yĩ ya kĩwango kya nthĩ. Mwandĩki wa maũvoo Felix Ndambuki na livoti ĩsu. Nĩ kuma kĩsionĩ kya Manyatta kaũndĩnĩ ĩno ya Embu nĩmenda silikalĩ kwĩsĩla mũvea ũla ũũngamĩe maũndũ ma nĩma kwĩka mĩvango ya mĩtũkĩ ya kũĩkĩĩthya nĩmavikĩw'a fertilizer wa maianĩ. Maiweta tene fertilizer ũyũ ũmavikĩaa mweinĩ wa mũonza na makekĩa mĩmeanĩ yoo. Ĩndĩ kwa yu nĩ mũsele maelesya wia wa ũkwata ngetha nini ya maianĩ moo kumanwa na kũendeea kũselewa kwa fertilizer ũyũ ũla menda silikalĩ ĩkatĩĩe kũmavikĩsya. Nĩ mũrĩmi wa majani kũndũ gwĩtagwa Kĩanjokoma. Na rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo gũkũ nĩ wa fertilizer. Na twageria kũũria nĩko kũrekara atĩa? Fertilizer nĩ njerere. Nĩtũroria atongoria arĩa tũtuĩkĩte akwa tũkĩigĩrĩra njara nĩgetha matuĩke makorwo magĩtũtongoria. Nĩmatwĩrire meri ici iria ciũkĩte, iria ngĩtete gũtuĩka fertilizer. Ta rĩu korwo ĩkuo thaa rĩrĩ, tũkĩa tũkorwo tũkĩmĩkĩra nĩ tũteithie mũno, na nĩgetha ĩtuĩke majani maitũ matuĩke ma gũkorwo makiuma, na ũguo gũcererwo no gũtũtuĩka gũkorwo tũkĩrusi. Rĩu twĩ mweri wa kanana, na nginya rĩu fertilizer twambuku. Na kũringana na research ĩrĩa nawire rĩngĩ yekĩtwo, fertilizer nĩkĩo yokaga mweri wa mũgwanja, kumana na matokeo ma fertilizer kavinda karĩa yagĩrĩire. Ndisalũkĩlya itho ya Athiani 99.2, kaũndĩnĩ ya Embu, ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Ndambuki wa Muya. Athiani FM. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya nĩendee na ũkũlũkĩlya itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 10 sya ĩ ya mawĩũ ila syatilĩka ndatĩka 11 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Ndiũsalũkĩlya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩthũkũma kĩnene nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ na ũkava wa ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ĩsu, ũndũ ũla watotheie mbunge ĩsu kũseleesya kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya silikalĩ ya kaunti ĩsu, yu ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumbũla nũkũĩkĩĩthya kĩkalo, nũkũtwaĩĩsya kĩkalo na ma MCA ma mbunge ĩsu nĩ kana kũthĩnĩkĩa mathĩna asu. Joseph Malũkwambua ena livoti ĩsu. Ma maũvoo ovisinĩ wake wa White House ũla wĩ ũiĩnĩ wa mĩw'anĩ ũkamba wa Masakũ, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya ma MCA ma mbunge ya Masakũ kwololosya ngoo na kũtheea ayumbũla nũkwĩtya kĩkalo kũneena na ma MCA asu ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kũtata kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ ndanaũmĩa. I'm urging you as the mother, calm down all of you. Calm down all of you. Let us sit down and reason, because here we are dealing with the people of Machakos County. I am asking you as county assembly, nĩmwasakũiwe na mwaendie mwetie andũ kula ngũkũ mwaneena namo nesa na mamũnenga kĩvĩla. Tũngai mũtenzama. Na nĩenda ũmũtavĩsya va ta gavana wenyu, nyie nĩngũmũinvite, nĩngũmwĩta twĩkale nthĩ. Ta leader wenyu nĩnaĩle ũtata, nĩngũmwĩta tũke twĩkale nthĩ. Mwaema, o nakwa nĩthambe moko ta Pilato. Kĩu nĩkyo ngwĩka. Machakos people are greater than Wavinya. Masakũ te vo Wavinya ndevo. Kwoou, nyie nĩngũmwĩta, nĩngũtheea, nĩngũmwĩta tũke twĩkale nthĩ, mũndavye thĩna wenyu nĩ kyaũ. Nũndũ andũ ma Masakũ nĩmo twaĩle ũmatwaa mbee. Tũeke kũete siasa katĩkatĩ wa wĩa. O na wĩ o vo, ngavana Wavinya nĩwatũla mũtĩ amwe ma MCA ma mbunge ĩsu ya kaunti ya Masakũ kwa kĩla wamakonyaa na kũlikya maũndũ ma ũteti ũthũkũminĩ woo. Ĩngĩ aitũla mũtĩ mbunge ĩsu ya Masakũ kwa kũvĩtũkĩthya kũnenga ũthei silikalĩ ya Masakũ kũtũmĩa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya mbajeti ya mwaka wa silikalĩ wa 2026, 2027. Ayĩelesya kĩu ta kĩtetethya ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ maũndũnĩ ma maendeeo. Na nĩsyoka ndiseng'a na andũ ala amwe malikĩle county assembly. Namo nĩmeeneenea nesa makasya nĩmalikĩle county assembly. Na ti county assembly yonthe ĩla ĩlikĩĩlwe, ekai nĩmũtavye. Ti aonthe, county assembly ti andũ. Ala malikĩĩlwe nĩ ĩno budget committee number one, ũkyamanĩ wa ene nthĩ. Ĩla ĩngĩ nĩ house business committee, vala waikwa ĩtha me memba mũonza, namo nĩ UDA. Mena memba mũonza. Kaũ ũsu w'onthe umĩte vau nĩ kenda andũ ma Masakũ maũmĩe. Nĩnzeng'a mũno, county assembly nĩvĩtũkĩthya budget, wavĩtũkĩthya 50%. Ĩsu no kũva mĩsala yenyu na kũva mĩsala. Mwĩnesilya ndawa sya andũ, eh? Mwĩnesilya ũvoo wa masivitalĩ, ũvoo wa bursary sya syana, eh? Budget ĩno mũvĩtũkĩsye nĩ yenyu ya mĩsala. Ũtekwĩsilya ũvoo wa mwene. Kĩla kĩngĩ nĩ kũneena syĩndũ sya ũvũngũ. Nĩseng'aĩ assembly ĩno na ũtongoi waw'o ũla wĩvo kwĩtw'ĩkie ũvũngũ mũthei. Kembwa no yũkĩle ĩkasya county government yĩna pending bill ya 7.5 billion. Assembly yĩna access ya information yonthe ĩla ĩkwenda kuma kwa executive. Na no ũseo maineenea syĩndũ makaneena mena facts. Mayasya pending bill nĩ 7.5 billion. Pending bill ya Masakũ ti 7.5 billion. Pending bill tũivinga mwaka ĩnaĩ 4.6. 1.6 billion syĩ sya mĩsaala ĩla maemie ũvĩtũkĩthya supplementary budget na budget. Ngĩlipotĩa itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma mwakonĩ wa White House ũiĩnĩ wa mĩw'anĩ ũkamba wa Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Na mũthya, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ nĩyendeka ĩthĩnĩkĩe ũvũngũlo wa mũuo ũla ũendee na kwĩkathĩĩa mũno lelũnĩ wa kuma Ilovi kwenda Mombasa, na mũno mũno isionĩ ila syĩ katĩkatĩ wa Kibwezi na Mũtitũ wa Ndei, vala mavinda kwa mavinda ũng'ei wa ngalĩ ũla ũtwaiwe kwa kũtũmĩa mavuti ũkwĩthĩwa ũikũsĩĩwa mũno lelũnĩ ũsu. Ũyũ nĩ kũatĩanĩa na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya sokonĩ wa Machinery isionĩ sya Kibwezi, Miloni wa Sua, Mũthiani Kĩng'oe. Mwandĩki wa maũvoo Morris Mwongela wa Mativo ena livoti ĩsu. Mũthiani Kĩng'oe ũla nĩ mwene kĩvĩla wa maovisa ma kũĩkĩĩthya mũuo isionĩ sya ndũanĩ ma community policing kuma Thange nĩweethĩwa akũlya serikalĩ kwĩthĩa yĩtetheesya kũmina ũng'ei ũla ũendee na kwĩkathĩĩa mũno lelũnĩ wa kuma Ilovi kũthi Mombasa, ũla ũendee na kwĩkĩa andũ aingĩ wia, na akũni ma viasala kwĩthĩwa maikĩa kwĩkĩa viasala nene masokonĩ ala me katĩkatĩ wa Kibwezi na Mũtitũ wa Ndei. Katĩkatĩ wa Mũtitũ wa Ndei na Kibwezi nĩtĩthĩte na changamoto kana mathĩna ma security, nũndũ ve mĩkasa tofauti yĩkĩkĩte vaa highway, yĩkũusĩka mavuti, andũ maitũ makavamĩwa maendete sokonĩ, makavenwa mbesa amatesaa indo, andũ angĩ ngalĩ nini ikatekwa, na syĩtekwa kũitũmĩwa mwaki, na kũvika vuvu kuma ĩvinda yĩla ĩnambĩĩa, tavia ĩsu ĩnambĩĩa ya andũ kũvenwa vaitũmĩwa mwaki. Kĩndũ kĩu kĩtaaĩsa kũũngamw'a, ũkethĩa nĩtũkwona mwaki ũsu nĩwatiwe nĩ serikali, wamanyĩka wĩthaa na ũũ, na wamanyĩka umĩte va. Andũ pia tũtaaĩsa kwĩw'a maĩkwatwa. Kwoou nĩkũlya security kuma Kibwezi kũthea Mũtitũ wa Ndei methe me tight nĩ kana wĩthĩe nĩtwatetheew'a kũmanya andũ asu, nũndũ twĩthĩĩte tũtĩkala twĩna wia. Kĩla kĩngĩ kĩtese kĩla kĩ vakuvĩ vaa, vaa yu tũũneena vaa thangũ, nĩ Machinery. Machinery matĩthaa na ngalĩ na makwete eneo nene asikalĩ ala mevu. Netha mũndũ nĩwakwatwa nĩ thĩna ta kĩkũndũku wa insecurity, ũyĩthĩa kũna simũ Machinery eĩwa vate ngalĩ, nũndũ ngalĩ yumaa Kibwezi, na Kibwezi ngalĩ nĩtonya kũnewa vakatw'ĩka kana ĩtwaie andũ kotinĩ. Kwoou pia nĩtũũkũlya serikali, ethĩwa vatonyeka, police post ĩla ĩ Machinery tũnengwe ngalĩ nũndũ wa asikalĩ kũtũatendi kwa mĩtũkĩ ĩla twakathany'a nũndũ wa security. Kavindanĩ kau, Kĩng'oe nĩweethĩwa akũlya serikali kũtetheesya ekali ma isio sya Thange na maithyũlũko make kũmina ũng'ei wa indo ũla ũendee na kwĩthĩwa ũyĩkathĩĩa ũu mĩsyĩnĩ mũno masaanĩ ma ũtukũ. Kĩla kĩngĩ no ũng'ei wa mbũi, indo. Ũũ nthĩnĩ nthĩnĩ nĩwĩthĩĩte ũĩsiti mũno, ũkethĩa kwĩ andũ moyaa indo, na andũ no me kĩ community, lakini ũtethĩa na athũku vyũ nĩmeũkĩa kũwetwa, nũndũ nĩ ũweta ũkalika hatarinĩ. Na nĩtwĩthĩĩte ta chairman wa nyũmba kumi twĩtavya asikalĩ, ũkethĩa nĩtamatavya mamanye andũ na aũ wĩthĩe matonya ũkyĩmana namo kana makameta makoka makamanga warning ya kwĩthĩa maisumbũa andũ, nũndũ tũtĩtonya ũmaweta atharanĩ tondũ twĩkala namo isionĩ nũndũ wa ũkĩa mũuo witũ. Ũu nĩ ĩkũlasya serikali ĩtũsyaĩĩsye mũuo ũsu wĩ vaa highway wĩthĩe nĩwasyokea nĩ kana wĩthĩe tũtĩtekala na wia. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma Machinery, Kibwezi, Makueni kaunti, ninye Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku nĩ saa 10 syatilĩka ndatĩka 18 kũsila vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Ithengi ya maũvoo kuma yu kũendeea nginya 3 sya ũtukũ wĩthĩwa nake Jarvis Kĩmoyo wa Nzũkany'a. Nĩtawa Justus Makau wa Kĩlonzo. Ĩĩ itho ya maũvoo. Yĩ itho ya maũvoo.